เพราะว่าแต่ละสถานที่นี่ ถ้าเฮาบ่มีกรรมข้องแวะกัน หรือบ่มีบุญเก่าข้องแวะกันนี่ มันแทบสิบ่ได้มานั่งอยู่แบบนี้ มันเป็นจั่งซั่น อย่างลูกเณรอยู่ทางขอนแก่นจั่งซี้ บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิได้มานั่งอยู่นี่ เนี่ย ก็ได้มานั่ง ก็ได้มานั่ง มันเป็นจั่งซั่น บ่ว่าสิเป็นพ่อออกแม่ออก ฆราวาสญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ ผู้เพิ่นเคยใส่บาตรให้ฉัน เอาข้าวเอาน้ำให้ฉัน เอาจตุปัจจัยให้ใช้ ก็ให้พึงระลึกอยู่เสมอว่า ครั้งหนึ่ง เฮามีโยมพ่อโยมแม่เพิ่นอุปถัมภ์อุปัฏฐาก คอยส่งข้าวส่งน้ำ คอยเอาข้าวเอาน้ำใส่บาตรให้ฉัน ตลอดเวลาที่ลูกเณรได้มาบวชฤดูร้อน 30 มื้อนี้ นั่นก็อย่าสะลืม ในบุญของฆราวาสญาติโยมในครั้งนี้ ก็ให้พึงน้อมจิตน้อมใจระลึกเห็นในคุณของเพิ่นนะ เมื่อเห็นอยู่จั่งซี้ เวลาเฮาอยู่ทางนอก มันก็สิเป็นการน้อมจิตน้อมใจเฮาเข้ามาเป็นสมาธิ เข้ามา มันสิน้อมจิตน้อมใจเข้ามาอยู่ในวัดวาอารามอยู่ตลอด นั่น มันเป็นจั่งซั่น สิ่งดีๆ สิ่งต่างๆ ที่ลูกเณรได้เฮ็ดได้ทำมาตลอด 30 มื้อนี่ ถูศาลาวัด ทำกิจวัตรต่างๆ กิจกรรมต่างๆ สวดมนต์ทำวัตรเช้าแลง ลูกเณรก็เฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ดี บ่เคยขาด บ่เคยขาด ตี 3 ตื่น ตี 3 ครึ่งก็ลุกขึ้นมาตีฆ้อง คอยปลุกพระ อันนี้ลูกเณรเฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ดี ยามแลงก็เฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ดีทุกเวลานะ บ่ว่าสิเป็นศาลา ศาลาจั่งซี้ก็ ฮู้จักปัดกวาด ฮู้จักปัดกวาด ฮู้จักถู เช็ดถู ทำความสะอาด นี่ก็ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย คือเฮ็ดได้ดี เฮ็ดได้ดี นี่แหละ ตลอดเวลา 30 มื้อที่ลูกเณรเข้ามาพึ่งพาอาศัยผ้ากาสาวพัสตร์ พึ่งพาอาศัยใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกเณรก็ได้สิ่งดีๆ ติดจิตติดใจกลับไปไว้ถ้าใช้ในมื้อข้างหน้า นี่เป็นการเข้ามาเพื่อเก็บสะสมบุญ สะสมบารมี สะสมอานิสงส์เจ้าของไว้ อันมันสิมีสิ่งดีๆ ติดจิตติดใจไว้ ว่าครั้งหนึ่งเคยเข้ามาบวชเณร เคยเข้ามาบวชฤดูร้อน เคยเข้ามาบวชอยู่ ณ อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ณ สถานที่แห่งนี้ นั่น เป็นเวลา 1 เดือน ลูกเณรก็สิได้สิ่งเหล่านี้ติดจิตติดใจกลับไป ไว้ให้คิดฮอด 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 แต่ให้คิดฮอดในสิ่งที่ดี ๆ ในสิ่งที่ดีๆ บางเทื่อไปพ้อหมู่จั่งซี้นี่ ก็มีแนวเว้ากับหมู่ โอ้ ปิดเทอมได้ไปบวชฤดูร้อน บวชเณรอยู่ป่าช้า อยู่ป่าช้า สถานที่แห่งนี้หลวงพ่อบ่เคยบอกลูกเณรจักเทื่อ สถานที่แห่งนี้เป็นป่าช้า ป่าช้าเก่า เป็นป่าช้าเก่า สมัยตะกี้ บ่ว่าสิเป็นฝังหรือว่าเผา ใต้พื้นศาลอกศาลา ใต้พื้นกุฏิ ตามต้นไม้ต่างๆ นั่นคือเฮานอนอยู่บนกองกระดูก เฮาเดินอยู่บนกองกระดูก เฮาเดินทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้ว ในวัดวาอารามนี่ เฮาเดินอยู่กับกองกระดูกของคนที่เขาตายแล้ว มันเป็นจั่งซั่น ทุกสถานที่ที่ลูกเณรเดิน ลูกเณรนั่ง ลูกเณรย่าง ล้วนมีแต่กองกระดูกทั้งนั้น เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นป่าช้าเก่า เป็นป่าช้าเก่า นะ มันเป็นจั่งซั่น อันนี้หลวงพ่อบ่เคยบอกลูกเณรจักเทื่อ ย้านลูกเณรย้าน ย้านลูกเณรย้าน ยามเช้าตื่นมาแต่ตี 3 พู้นเด้ ตี 3 เข้าศาลามาผู้เดียว มาผู้เดียว เอา ถ้าตีระฆัง ตีฆ้อง ยามเว็นกันอยู่เทิงศาลานั่นล่ะ ถ้ากวาดถูศาลา มีผู้เดียวจั่งซี้ ถือว่าเฮ็ดหน้าที่ได้ดี เฮ็ดหน้าที่ได้ดี ทำหน้าที่อุปถัมภ์อุปัฏฐากพระ ทำหน้าที่อุปัฏฐากพระ ทำหน้าที่อุปัฏฐากหลวงพ่อได้ดีมาก ได้ดีมากๆ เลย อันนี้หลวงพ่อก็ยกย่องอยู่ คือทำหน้าที่ได้ดี ทำหน้าที่ได้ดี บ่ขาดตกบกพร่อง ถึงบางเทื่ออาจสิเล่นไปแหน่ อันนี้ก็เป็นธรรมดาของธาตุขันธ์ร่างกายเด็กน้อยเขา เพราะว่าลูกเณรก็เพิ่งสิ อายุเท่าใดวะ 14 15 ปี 15 ปี ขึ้น ม. 3 ปีนี้ กลับออกไปนี่ก็ไปเข้า ม.3 ต่อ เพิ่งสิจบ ม.2 เข้า ม.3 ต่อ แต่ว่าสูงกว่าเฮาน้อยหนึ่งแหม เฮาสูง 176 ลูกเณรนี่ก็สิประมาณ 177 178 นี่แหละ โอ้ หั่นน่ะ สูงคักว่ะ สูงคัก ย่างเฮียงข้างกัน เฮาบ่กล้าเว้านำแฮงเด้ อยู่สองคน ย้านเณรน้อยตี ย้านเณรน้อยตี สู้เณรน้อยบ่ได้ หุ่นก็ใหญ่กว่า หุ่นก็ใหญ่กว่า มื้อเช้าไปบิณฑบาต โยมใส่ปัจจัยให้ ส่งค่ารถ โอ้ พระบ่ใส่ให้ แม่ใส่ให้แต่เณรน้อย ส่งค่ารถ ว่าซั่น ฮู้ว่าเณรน้อยสิสึก ส่งค่ารถ โอ้ ยิ้มเป้ยเลยเว้ยเณรน้อย ยิ้มเป้ยเลย นี่ละ ก็ให้เฮานำศีลธรรมที่หลวงพ่อเคยบอกเคยสอนตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็ให้นำไปประยุกต์ใช้เอา นำไปเป็นยาบำรุงจิตบำรุงใจเจ้าของ นำกลับไปเป็นยาบำรุงจิตบำรุงใจ รักษาแผลใจต่าง ๆ ที่ลูกเณรเคยเจ็บช้ำมา ก็เอาไปรักษา บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง คือจั่งหลวงพ่อบอก หลวงพ่อเคยบอกเคยสอนมาแล้ว หลวงพ่อเคยบอกเคยสอนมาหมดแล้ว นั่นล่ะ หนึ่ง เข้ามาวัดวาอาราม ถ้า มองเห็นหลวงพ่อเป็นพ่อ ลูกเณรสิบ่เห็นพระ ลูกเณรสิบ่เห็นพระเลย เวลาเข้าวัดวาอารามมา ถ้าลูกเณรเห็นหลวงพ่อเป็นพระเนี่ย ลูกเณรสิได้กราบทั้งพ่อทั้งพระไปพร้อมกัน เป็นจั่งซั่น